ولا. عن قريب. حي على العار، حي على العار، حي على العار. نعاودو تاني. Listen to me now. هبلة. Listen to me now. ولا. عن قريب. Listen to me now. انزل، انزل. Listen to me now. يقول لك باربعة أنا. شن حالكم يا عيلتي؟ انا شن الامور، الاخبار؟ سولو، تو سولو. حي عليهم، حي عليهم، حي غربتها، حي علينا عاد. فخامة، انت ما نقصهم تاع ستات من تو، ما نقصتهاش. لا، لا، مش خيرك انت، عادي. وات؟ انا يا العيلة ما باش يطلع لي التحديث. انا التحديث ما باش يطلع لي. تمام، الحمد لله. تاني اقوى لاعب محاكي في ليبيا. هلبا، من اول واحد عندك انت في رايك؟ يبارك عليك هلبا. هي لايكاتكم شيراتكم يا عيلة. هلا. حدثت انا هلبا، ما باش يطلع لي، مفهمتش. نستنوا شوية احنا تو باش يطلع لنا، ولا نشوف راي هيك بروحي انا. يا Hello lockdown, hello my bro, hello. نفسك انا، لا، ما بتش تطلع في الـ App Store. انا في المحاكي ما هناش بكل. شنو احسن نلعب سلس ولا اختيار؟ والله اللي يريحك انت. شوف، اسمع مني، جرب بروحك يا حبيبي. اسمع مني، جرب بروحك، واللي تلقاه يريحك العب بيه، صدقني. اول واحد يبان الحقيقة هلبا. الواحد واحدة. فصل وطط وطط. سمعت مراية قلت يا الشرية وبتاع السكوية، وخرت له قلت له شنو؟ قال لي علي حركة قادني بوحدة للوح، وقلت له وطط وطط وطط. قلت له والله بنزينة ما عندي، قال خش عبي، دخلني عبيت. امور طيبة، دير بمت عبي، عرفت؟ انا تعليق ما طلعليش. وات؟ ما طلعليش تعليق. دقيقة بس. فصل البث ولا نت؟ نعم، فصل. بث فصل. السلام عليكم، نريد فيس كام. وعليكم السلام. فيس كام مازال شوية يا حبيبي، مازال شوية يا حبيبي. مازال فيس كام، مازال لعند ما نقوي جودة البث ونقوي هنا هيك معاش اللوك قلبه وكل شيء نكون واتي، نديرلكم فيس كام بعد ما نوتي كل شيء. البث فصل من الأول. مصيبة هيك. ما هي مضايقتني، مضايقني الخيط أنا بس. خيط النت هو اللي... هيا، هيا، هيك، هيا، هيا. تو أول كله، أول كله، أول كله. مشت شوي في المظلة. نمشي باش تو نقربوا، نشوف الوضع زعما. بث فصل، رجع تو ولا البث يفصل؟ دقيقة بس. تو هكي بتريس. نبو دبل AWM بتريس. والله لو لقيت يا حبيبي لما نديرها دبل AWM لعيونك برا، والله لما نديرها. عطينا نلقى AWM بس. نلقى الـ AWM يا حبيبي وحاضر. خلنا باش نقدر نطلع بكلاتنا. هذا مقطعها الليبي والله. ولا لا مقطعها، مقطعها الليبي. اصبرنا، خلينا شيء بعد بالتريس كبر الرجال. تعال لي. خلينا كلاتك يا رجل، انت اناني يا رجل. كملت هالدنيا يا ليبي. لا، لا، شو هيك؟ السلاح كيف نحط بروحك؟ فهمتش يا راجل، خير الهيب فاير ضايع. تعرف قاعد نضرب، نقول خيره ما يضربش. انتم وين يا غالي؟ قاعدين، بث قاعد يفصل؟ قاعد يفصل بث؟ يا لا، لا، لا. هاي بان عندي عادي. يا مكيرك. الحمد لله يا غالي. نسيت تعمل منظور شخص أول برمنة قبل ما تقول لك لا، لا، هيك تقطعك. هو شوف، أنا هكي منظور شخص أول ما نديرش الحق من قبل. ما نديرش شي هلبا، ما نديرش فيها، ندير في برمنة بجلتش. كنت تبوا جو مليح، حنلعب مرة هي بجوي المليح هاي. أنا اليوم حنديرلكم جوي المليح، حنديرلكم لعبي المليح. نموت. تبوا لعب بجو مليح؟ لا خلاص، بتوا تدللوا، بتوا بندلعكم. ندور السيارة. جودة صفر. والله يا حبيبي هذا نت ليبيا، يعني ايش اسوي هذا؟ عادي بعد الجماعة دير تيم كود. والله لا مازال. امور طيبة انت. وينه؟ ما نلعبش بيها انا، ما نضربش فيها، بس لو نمشي ندور دروبات عادية. باهي. ولو لقيت فيهم AWM والله لما نلعب دبل AWM. انا رايق، انا رايق. مرحبا بالناس القوية. هلا، حدثت ولا لا؟ ما طلعليش تعرف التحديث يا نصر، ما فهمتش. جاي نفتحلكم بث بعنوان تحديث جديد هيك راه، وراه هيك حاطط راسي من الأول. المحاكي بتاعنا اللعبة ما لقيتهاش بكل، والتحديث ما عرفتش نحدث فيه. هو فيه كيف نحدث باهي فيه، لكن ملفات من برا وهكي، وتعرف خفت من بان الحق. فبعد ما نتم البث هو بنشوف أنا كيف نحدث، ندور كيف. صوت الموتو عالي، بس ماشية كيف. بث يفصل؟ هاي تساوي ما يفصلش. تمام. ما بخير يقول لي يفصل هو. إن شاء الله ديما رايق هلبا. وين الناس؟ سكر عندك. ما طلعليش انا في المحاكي الصيني راه، والله ما طلع لي. اللعبة ما لقيتهاش بكل أصلًا. فالحل الأخير إني نمسح اللعبة ونردها. وين الإشراف اللي كان؟ وين في حد زي؟ هذا الجراوند هذا البيضاوي. بس والله ما طلع لي التحديث انا الحق. طبعا من الناس نلقاه بندير فيه. هيا وين، هيا وين الناس؟ أنا نبي نقتل. ماشي بيقتل، ماشي بيركب حتى النط. شو اللعب الخالي يعني. بيحفظ كحفتك يا غالي، حسبة المرض نص سبايك تمشي. قاعد نمسح وننزل ثاني، تعرف، نفهم، وربي ما نحبش نمسح وننزل. في ناس، في ناس، في ناس. لقت، لقت، في ناس، في ناس، في ناس. بنلعبها صح، بنلعبها صح. نعرفوهم وين قبل. طلعوا، أنا هيك ما نعرفش وين حد. ترى لقت، مستحيل ما فيش حد. السيارة دي هيك مكانها. الدروب جاي. معقولة فاضية؟ بلاش اللاج. في دروب قدام. معقولة فاضية، مش حال. عرفت، نفس الدروب تلقوهم قبل. الله، سواك هذا. أحلى مسا، أحلى بكتان، بكتان أسطورة. أحلى قوي والله. امتى بتدير كيم كود؟ والله ماني عارف يا حبيبي. ما نعرفش، لكن حندير قريب بعون الله. تو نديرلكم كيم كود، بس تكونوا موجودين كلكم. المفروض في ناس تدير الدروب. المفروض يدخل وين الدروب؟ لقيت هي. حتى مكان مليحة بكرة. نقعد على الدروب بلكي شي حد. إذا ما لقيتش حتى نار. مش عارف، مش نرجع بشي سكوب، بشي. يا هيدشوت ما ماتش. زوز هدات باش يموت. شنو ده؟ سكوب 6 ولا لا؟ روقين. سكوب 6، ستات. نروح نقول لبلادي منور حبيبي. عليكم. لا، لا، مازال بديرها تو، بديرها بعد شوي. ترى ما فيش حد في التلفزيون. أنا مش نخش على، بنخش نشوف شنو. فيها أتراك وفيها مصريين وكل شيء. وين سيارة؟ آخر مرة درت سبراي بـMK، تعرفوا من امتى ولا ما نعرف. آخر مرة درت سبراي بـMK هيك من بعيد، على الكفر مني. كنت نتحكم فيها، يعني. وين مشى هو؟ وين بس هرب؟ في ناس فاكشن. نعبوا هادي المستوى. صوت اللعبة قوي، يا صوت، لا، ضعيف، صوت اللعبة قوي. وين تسكن انت؟ لا، لا، مش زاوية، لا. طافي. شوفوا كلات بقى. لا تسكر الزون، مفيش حد. أنا كلها هكي. مصيبة أيام التحديث، ولا لا مصيبة، هيك بنقعد كلهم نوب. هناك شيء. هناك حد. ما وين دروبات؟ شنو الجيم المملة والله. هاي لقت، هاي وين؟ هذا انت، معلش، سانهوك يا ولاد، حنلعب سانهوك، حنلعب. بس حتعطل سانهوك، برا السكول، مشينا للسكول. في دروب 150. لقت، لقت، في ناس، في ناس، مستحيل فاضية بالتريس هيك. نبي نقتل هذا. سيارة نبي. كين كلي هيدشوت في الهوا، نقز نقز من فوق. عارف كلي هيدشوت لما نقز من فوق. من وين؟ مدري، مش شايف وين. عارف. ايوه، نفس الثاني الكلب. اجبر روحك. لا، لا، حنجيب الشوط. لقت، وينهم؟ جيم ممل وربي ما في جو. جيم وربي ما في جو. خد سلاح جديد. ما عرفت نلعب بيه. صوتك ضعيف. واه، صوتي قريب من المايك. نقدر. انا ما عرفتش وين نضرب. أنا ما عرفتش وينهم، ربي ما عرفت. كلهم بوتات شكلهم. يا علينا. يا كلهم بوتات، لا، بالتريس. شكله كان بوتات بنطلع. تمت بنزينة. لا يا راجل، في سيارة هنا. تمت يا راجل، هيا سيارة. صوتك ضعيف يا برا، مبكي تقول صوتك ضعيف. في علامة رجلان تلبات. نورت اسطورتنا على الباء. انت نورت. وحاجة صوت الشت بتاعت هاي جديد، صوت تنزل. يا انا نبي نحدث، ما طلعليش. ما عادش لعب غير تحديث، انا شنكي، ما عادش لعب في البث من التحديث. غير نبي ندير بث بس. هذا راهو. فهمت شنو طلع لي؟ بالضبط تطلع هون مفروض. عليها قصة. شو الجيم هو؟ وين التركي اللي يقتل هو؟ لا، متواجدين واحد. قتلت واحد أنا، تو بايك نفسي. انا بنطلع، راه بنفجر روحي يا عيلة. شكلي بنفجر روحي. كان ما لقيت حد انا تو بعد الزون تسكر تو بنفجر. كان ما لقيت حد بنفجر روحي. جربوا حاجة، جربها زعما تشد. كان مشدتش. كنت نبي نطير ونرجع ونركب، كان مشدتش. نلعب بزوز امكان. ما الشوط بقى، انت تعرف الشوط اخي. اكتب ببجي سيزون 3 تطلع لك. ما هو انا منزل محاكي، احنا محاكي صيني ما بيطلعليش، ما فهمتش. لقيت هلبة. لقيت هلبة. مرت سيارة، سيارة مفروض. سيارة. سيارة وين مفروض؟ سيارة، سيارة، تعالوا لي. تعالوا لي، قتلوني، نبيكم تقتلوني، وينكم؟ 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 لقت، لقت، مفروض في ناس بتريس. قصدي لا، لقت بالرجال، انفجر واحد كان هذا. مش ما فيش لاعب. ستة لاعبية وأربعة بوتات. شي جيم هو. فجر روحك قدر بيصير. الله. حجو. أنا نبي نفهم أنا وين. هي سيارة، هي، هي لايكات، الله أكبر. الباي. عندي في الحوش فول دامج، فهمت؟ طلع يجري وتقول هاك يا رجل. هم اتنين ولا أنا غالط؟ ماله والله يا ريت هذه كده. فارس بالدجاجة. ما باش. وعليكم السلام يا غالي. سخناتكم. برجال، تو أنا بنقتله بالكار، بندير لك الكار. هلبا. الكمبار طيب نديروا لها هكي. هيا، هي لايكات، ما نقدرش، لايكات. في دروب. لقيت ناس من جديد، قولوا لي في ناس، قولوا لي إنه في ناس. لقيت هلبا نفوت فيه. يا مكان بكري فيش. تمت البنزين، الله، هي ناقصة يا رجل. هي ناقصة نقعد هكي، يلا. لو سمحت، إمكانيات جهازك كانت عادية، 30، ها لينا 30. قصدك ما كله، لينا نص ساعة. أول جيم 26، أوكي. بات، ملك، متت، مش، ما في شيء، ما نشحنش، أنا نعرف. بجد، حتى ننسى فما اللعبة، بس كنا تقعد هيك بالسنين. خش نلعب ونطلع، أنا الموضوع كله. هي، هي، هي. هيا، نبي حد يضرب عليا. اوكي، يا دروبات، ايه، ندور فيهم. واحد قال لي دبل AWM بكري، تريس. قلت له: "والله لو لقيت نلعب دبل AWM". ما باش تطلع ولا AWM. شوف مطور، شوف ما عادش نقدر نكفي. شوف. نركب الحال. نطير بالمطور. تم الجيم واحنا ما لقينا حد. في تركي وين؟ قصدك هذا البوتات في الأخير. قصدك في الأخير بوتات. تموت يا ديناصور يا مصر. قصدك في الأخير طلع بوتات. الله، الله. باين بتلوك معقول هيك؟ مستحيل بوتات يا رجل. شاد طول الجيم لعبة لوك داون. نت يفصل يا رجل. دروب تاني تطلع، ما فيش AWM، الله. لا، كلبة بتاع سيارة. المرة هذه في حد، المرة هذه في حد. ما فيش AWM. بوتات، بوتات يا عيلة. الله. الله، الله. 20 كيل. الله. داخل ستاك نبات كمان. ايه. صار سكواد زنق تهكر صفحة رسم. لا، لكن من هذه أنا ما لقينا فيها حد يا رجل. مصيبة يا رجل. مش فيه تركي بكري؟ وينه؟ بالي في الأحياء. اطلع، يردك عليك زمان، اطلع. وتركي، اطلع انت وياي يا عم. المرش نوك. تي لا، تي برا يا عم. هو لعب، هو. تركي، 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 تركي. تركي بنطيرنا بالكار، هي. يا أنا ما نشوفش، تو خيلت واحد. الأخير بيقتلني. شفتها أنا، بس داير روحي بس، خير جت فيه. هابي أسد، نورت حبيبي. عديتها أنت؟ لا، ما طلعليش تحديث، هذه المشكلة بس. هذا راهو زحمة تو. وينك يا تركي، وينك؟ وينك يا تركي؟ نشوف فيك. متت. نسيت ان دمي مش فل. نسيت ان دمي مش فل. نسيت ان دمي مش فل، ورب الكعبة لا، نسيت ان دمي مش فل. انا نسيت ان دمي مش فل. ندير روحي بندير لقطة. والله تفكيت منه الشوط، الشوط الخامر هو يا رجل. عليكم السلام يا مؤيد. انا نسيت ان دمي مش فل. بديت طول، شكله شوط زاحم. شباب، حد يوضح لي قبل نبدأ؟ والله شكله، ولا نسيتك يا حبيبي. تعرف نبي نلعب انا الحق. حسابي نقول لك شن فيه، مفيش الا ام فور ثلجية مش مطورة، وشنطة العيال مليحة، ولبسة ديك المليحة الرفقة. لا، ما يطلعلكش طول، هاي تو ما يطلع ليش انا الحق. لا، معرقين الجيم هذا، معرقين، معرقين، معرقين. ايه، هاي 30 اخرى، مازال 30 بس، ماني نعم. 30 بس، ماني نعم. انت مش داير هاي تبي جيم ليه؟ بقى قصدي انا مش نديرها، معناها مش ما نبيش نديرها، انا ما لقيتهاش. كان لقيتها راه درتها. في داشة بحداك. لا، لا، في داشة بحداي. حول حب. قال له: "علقت عليك، شنو فيه؟ غير خيرك، هذا هارب منه، علقت عليك في البث متاعي، تعال نشوف شنو فيه." بوت كامب، هاي تو الجيم الجاي بوت كامب. الجيم هذا معرقين، خش. يا الهلا. هاي، لايكاتكم، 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 لايكاتكم. دم، دم، دم. خش على بتاع المحاكي، بس تو يطلع لك نفس الشي حتى احنا. خش على المتجر بتاع المحاكي. ما طلع المتجر. الله، الله، الله. نزل في مخي. انا محاكي صيني راه. اللعبة ما عادش لقيتها بكل في المتجر. اقسم بالله طلع لي لعبة صينية بس. عندي هذيك مليحة وهذيك مليحة وثاني مليحة. بالضبط، كل شيء. ماكش مع العباد العرق. هاي تو الجيم هذا نحاول انا بنعرق فيه. الجيم اللي فات منو يا رجل؟ شوف، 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 في واحد. لا. ها؟ انا كنت فرحان. سلاح بس بالرجال. لا، ما نبيش نموت من غير سلاح. بالتريس، خديت شوتكن، انا متت. الله. طاوة. يا اخت امك. فوتني. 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 وربي لعبة الا تافهة. وربي لعبة خامرة. شني؟ باهي. تسلا. كتب هوا. ما فيش مكان فيه سلاح. فرحنا جيم مليح. ما فيش سلاح يا راجل. تي لا، توا بيطلع جيم منو؟ والله لما نطلع، كان اول ما لقيت حد معاي، والله لما نطلع من الجيم بالله. انا والله يا اخوي ما تاخذ. قصدي شن الكذب هوا؟ ما لقيت سلاح انا والله الا، والله الا ما هتكا، والله الا تسويك بالله. تكذب يا راجل. تفرح تلقى جيم معبي ناس. تمشي معاك بوت كامب مش حتبدا حتى هي، هادي المشكلة. كان هذا وين بينزل زعما الخط الاخير؟ انا وربي كان ما لقيت حد لما ندير ليف ماتش، ونقعد نستنوا دقيقة لين تبدا بوت كامب. لعبة خامرة يا راجل. شن توشوش؟ ما نوشوش، نقرا في الآية. نور خونا علي على التذكير. قداش فريم تاع؟ المفروض 90. شني؟ طلعوا لي، تعالوا لي انتم بوشنكي بالتريس، تعالوا لي بوشنكي. لا يا راجل، فينا نص يا راجل. طلع شوط بوتات. في ناس شكله طلع. نفتح لول انا. انت بتاع تيك توك، انا بالضبط. كلكم تعالوا بوشنكي بالرجال. بالرجال كلها بوشنكي. ايه، شفتوا انتم قايدين طيارة كلكم RP 50. تعالوا بوشنكي كلكم. بوشنكي فتح ستريم، نبي نقتل. الو. تعالوا بوشنكي، اوكي. Turkish, come Pochinki, Turkish. If you are a man, come Pochinki. Come Pochinki, come Pochinki. I will kill you, I will. ايه. بس يا معرص. لا يا ابن، تعال بوشنكي يا مصري انت، تعال. دارنا العار. مساء الخير، مساء النور يا حبيبي. تبعد المايك يا مان، باش هم هيك نشوش عليهم. حتى، ايه. هاي تو المفروض يجونا اقل شي تيمين. صوتك يهرب دجاج. لوكا عرض بس، شنو عرض بس؟ شنو قصدك انت؟ تعال لي جاي. حول المايك من خشمك. بس هاي خلاص. نبصر، خلاص يا راجل. شنو عرض بس؟ تعال لي انت جاي، شن قصدك؟ احلى لك قلبه. بعد المايك، كيف بعدناه بعد؟ هما غير نشوش، فهمتوا؟ معانا ناس. خش. بالتريس سلاح، مش زي الجيم اللي فات نقعد نجري. ولا نقص. الله، الله، الله. هاي تو خف علينا اللاج شوية. حق قتلته بالغلط. ولا العرض بس، تعال لي جاي انت، العرض بس. وربي الا نحساب الا مات. حيحة. لا ايه. بس نحساب دخلت تمت. لك عاش، بدنا نقطع تكوى. تو نقولها لك بعد الرغبة بشوية، بس شن الرغبة؟ متت أنا. سانوك، اكتبوا سانوك. والله ما يباديتها، شوفوا، أنا راهو التحديث باش يطلع لي، أنا تعذبت الحق. وات، متت، تمام. فهمت كيف قتلني؟ صح، علي تعرف نحسابها دخلت تمت. تو سانوك تقعد لغدوة، أوكي، نستنوا لغدوة. أنا اللي قتلتك، روح كذاب. 3 دقايق وربع، نستنوا 3 دقايق وربع. أنا نستنى دقيقة، إحنا باهي، كان ما بدأتش نحطوا إرانجل، أنا عارف إن مش حنلقوا شوط سانوك. طيب، ليه بلا صورة؟ صح علي ده ولا لا؟ صح علي ده. مش حتبدأ سانوك. أي ساعة. مش حنقدر نلعب احنا. باه وريني ميلك، ميل يا. نصيبك، نصيبك. نور غير بفتك يا حبيبي. تعال، وين بينزلوا بقى؟ وين تقولوا ينزلوا؟ حياة الدور. زين، فل تركيز يا خوي، بدنا نساوي بوشار ونتابع البث. أوكي، قوي. لعيونك يا غالي. كيف تمشي من غير درع وخوذة؟ هذا اسمه استعجال. العب شوط مستودع. تو ما، والله إبراهيم ما عندي نية بشوط مستودع، لكن تو نشوف. غير بدلة لك. شن تعد والله عز علي اللبسة هادي. تو نغيرها. حاويات، ننزلوا حاويات و أنا حسابك لو تبندت، تبندت. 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 الله، في ناس، نفتحوا الأول. كم حاويات، كلكم حاويات، حاويات يا اسطى، قيطوا يا اسطى. تعال حاويات يا اسطى. حاويات، حاويات يا جدعان. خلاص، سكر لهم الصوت، مش ملح كله. ضباب دنيا، شكله بيجي خير. احنا نشوفوا كان، انا اصلًا كان ما نلقاش زحمة بنطلع، لعند تشد في شوط. تعالوا سكول. تعالوا كلكم حبايب. مش حينزل حد، كله مش حينزل حد. ولينا معانا نفرين وواحد، اوكي، هاي سلاح. تعال من كل سلاح، احنا نبدا نخرط. بنبدا نخرط. بنبدا نخرط. والله ما في سلاح، بنبدا نخرط، بنموت. في كار. هلبا. تعرف ما نلقوا حاجة نهيلوا بيها. تو بتجيني طلقة بالغلط بنموت، باش نموت. هلبا. نخلوكي تيوان يا فاروق. عليكم السلام يا تريس. شو توفى زين؟ السلام عليكم. وعليكم السلام، معاش تيزك حبيبي يا اسطى. وعليكم السلام. هاي تو الكمال كده من جديد. حظك ايه، تعرف من بكري ما لقيتش سلاح، ما فهمتش، لكن هاي تو لقينا، لقينا. منور، انت منور يا حبيبي. هيا اللي مش مداير لايك. لا. نحسابه بوت، نحسابه بوت ورب الكعبة. انا استعجالي الغبي هوا يا راجل. ورب الكعبة الا نحسابه بوت، جرية بوت يا راجل. غباء يا راجل، والله الا غباء، والله الا غباء. غباء هيك مكدس تكديس. انا نحسابه بوت، العار، العار. لا تتهور، تهورت. تيوان ولا قاعدين، والله الا غباء، انا غبي يا راجل. قلت نذكركم بس. نقدر يعني هلبا، يعني كتير، يعني كتير يا اسطى، فهمت؟ يعني كتير، يعني ايه. قالك ما تعيشيش، مالا ما نعرفش، انا غبي يا راجل. وربي الكلمة والله لما نلعب جد باهي. نحن والله ماني متهور هلبا الكلمة. كان في ملاعبية، والله ماني متهور. حتى كان بوت. حتى كان بوت. العب سانوك، سانوك 3 دقايق وربع ما تبيش تخش. لا، تحية كلان تي في. امتى فيس كام؟ امتى ما نقووا كل شي يا راجل، نديروا كام. شن رايكم؟ تعال روم، دير روم. عليكم يا جدعان، تعالوا بوشنكي. وهيك ايه. حكون فيه تو، والله لما نلعب بجد تو. عادي، نخش معاك تو، نديروا تيم كود، خشوا كله. The King. هلبا. وين مغيب؟ والله امتحانات. سكول، سكول بعيدة. مش بعيدة، لكن بوشنكي نقول أنا بينزلوا فيه أكتر. البوت كامب ما تبيش تبدأ. تعال روم ضدي. يوم تاني، يوم تاني. في ناس تو، أنا نزلت مؤخر وما ندريش عليها زحمة ولا فاضية. هذا اللي بكري، هذا اللي كتلني بكري، كتلني بوزي، تو رديت أنا. ما يموتش. أحا، معي ناس والله. تبيلكم منهم، تعرف كم تبيلكم؟ عندك درع؟ أنا قتلته بالدرع، خششت طبعا. يا عن، استغفر الله يا ربي، نهيل في الأوبن حتى أنا. يا عن كمبرتك يا فرخ الحرام، يا عن. بعد هذا كله تموت موتة زي هيك، خد لك. بعد ما تخش فيهم هيك، بعد ما تفتح فيهم شارع، تموت موتة هيك. بعد ما تتعب وتقتل 17 نفر في حوش، يجيك فيكتور ويرقص. عادي، خدها بيجو، ما ناخدهاش بيجو. سبعة كيل، مازال فيها ولا؟ مازال فيها ناس، ملعبية شكله. حقيقة ما تعرف مستفزات، لكن نزلوا فيهم. هلا علاء، أحلى علاء، هلا بعلاء. يعني خرب الجيم يا راجل ولا لا؟ خرب، خلانا نخرطوا. توا العشب يا قويت؟ ما تبيش تخش العشب 3 دقايق، التحديث ما باش يطلع لي، ما فهمتش. نتحداك تقتل 10 بالشوتقن، أعطيني سلاح ويصير خير. نبغى مقطع تيك توك. منزل واحد أمس ما شفتاش؟ واحد مليح راه، بس ما ضربش زي ما كنت متوقع، لكن مليح. يعجبك، خش شوف، خش القناة تلقى فيديو منزل أمس، يعجبك الحق. حتى انت غبيت في اللعبة هادي أكيد. أنا ديما، من امتى ذكي أنا في اللعبة؟ نلعب سيف، ما عادش نلعب غباء. سيف شنو؟ ولا بكري اللي خش الحوش فتح فيهم شارع هيك، اللي يجي، ايه. بس عليك، بس قصدي دبلتهم هيك ورا بعض، بس يجيك في الأخير فيكتور مكمبر وانت تهيل في الأوبن، أما يكون كويس، يقول لك تر، بعدين يبدا يرقص. والله. تفضل. انزل، انزل. يا رب. ننزلوا هنا، نبدوا تعودوا، شو رايكم؟ أنا ننزل في الحياة ما نلقاش سلاح. والله أنا لفيتها كلها، انقتلوني. الله. تعال روم. مش توا، ما نقدرش. قاعد يسب فيه: انت ليه راكب فوق يا اسطى؟ انت بتعمل ايه يا اسطى؟ بس الله يوم بيه الباء. خلينا ننزلوا لوطة نشوف شو فيه، مش مبشر. معنا واحد كان، نمشي نلحق عليه قبل ما يتم الدنيا. ناخد بوست. ليش مش خلي بوست؟ قديش ما لعبتش بـ DB؟ ضاربين في هلبا. اللهم صل على سيدنا محمد. هلبا شوتقن، شفت مقطع هلبا. وين حسابك بعد الجيم؟ كان لحقنا. حسابي؟ ما فهمتش علاش تبي تشوف حسابي، ما في شيرة. في الشنطة هادي واللبسة متاعها، هادي أقوى حاجة عندي. الحساب الأول فيه تلجية وهيك، وتلاتة، سلاحين تانيات يتطوروا، متطورات، بس تبند خلاص، مش قاعد عندنا شيء. مازال فيه. مفنشاش ولا صاحبه معاه؟ مفنشاش ولا صاحبه معاه؟ Stupid. مش نو لابس موفي. عنده ذخيرة أم. الأم، تعال لي جاي، هات الأم. هات الأم، هات الأم، هات الأم، هات الأم. نسحب، هات، أعطيني الأم، أعطيني الأم، أعطيني الأم. اطلع لي من هنا، بش ندور ناس بسرعة، مش المطار. هلبا، هلبا. كم سنة؟ 18 سنين. هلبا، لو كنت هلبا، مش، بسرعة، بسرعة، بسرعة. ما دارش لايك يا عيلة، ما تنساش. واللي في ذخيرة كتاب، مش لازم، مش لازم، مش لازم، احنا بـ 18 طلقة، ستة. نبي نلحق على الكلات بس. خلينا سبع طلقات عادي، خليهم. المهم دايما نطيح بها سبعة تو الآن. صالك دايما نطيح بها واحد لقطة بالتريس. بتموت تو، ايه صح، كل ما نجيبها نموت. اللي ما دارش لايك يا عيلة وناسي، اللي ما دارش لايك وناسي. لقت، لقت، لقت. هلبا، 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 هلبا. لقت في سبع طلقات. عارف والله نسيتهم، أنا طلعت وفت حتى فوتان تو. لقت الله. وين هذا؟ قريب ضيعنا. بنجيبه بالأم، بنضيع الجيم. لا، ولا أنا بنجيبه، بنضيع الجيم. عنده سكنات الدنيا. حسيت بحن، مش عارف. أكيد هو حنلعب فيها الدنيا، بس أنا. بس كمبرة، لا. كمبار. دير واحدة دجات بي كيكي. اضرب هذا واحدة، دير له واحدة هيك باهي، اضرب واحدة هيك، أنا نتصرف معاهم. أنا سخنت قلت لكم، أنا قلت لكم سخنت. دير واحدة بدي هيك، وجهك فيها تكون أحلى. وين التاني؟ اللي لون، يلي تلون، يلي تلون، يلي تلون. يلي تلون. يا حارم فيك شي راجل. ما باش يطلع، خاف مني، خاف مني، خاف، شافها كلها تطايح. باش يطلع، شن ندير له أنا؟ وان. هاي آخر جيم نانينا، ما متش، كان مت طلعت طول. أنا مت نانينا خلاص هيك. بس أنا اللي لون يا حمار. هادي باهي شني يا حمار تاع آخر جيم واعدها. وأنا كنت نتهور نبي نموت، لا، ما متش. وانا خلينا مش نبش، انا بالام، انا بنلعب بالام. لا، وراك اصلح، مش موضوعنا. وين انا محمد؟ ايه. لا، نولي ما نلعبش بيه، ما ندورش شي يا عيلة، انا خيركم. بس لما ندور فيه، مفيش مرة ندور فيه. هيا، هيا، دايمًا مش ندور ناس بسرعة، متهور انا. نلعب بالتهور. كلها تدوي على، بدير لايك انت وياه، في لايك ما نرسش. العب دبل ام، كان لقينا دروب نلقى. نقعد نضرب ونستنى واحد في مية، في المية واحد. الله، الله على السواق، الله. قوي يا حمى يا بلاش. وعليكم السلام. العب دبل ام، كان لقينا دبل ام نلعبوا. في موت ورانا، ولا لا تحسها مسافة، لكن لازم منه. تو وين الناس؟ ما هيلتش انا يا حياة. في دروب غادي، ولا انا ما نشوفش. ايوه، نحن. هاي بسرعة نمشوا لها. نلقوا ام، نلعب دبل ام، وربي لما نلعب دبل ام. وين تذكرتني؟ ايه، نذكرك قبل ديما تجي للبث حبيبي، ما ننساكش. احنا تو لينا ساعة وقديش دقيقة؟ قصدي شوية دقايق ما غشنا لينا. مش غش هو بس، شوية دقايق من الجيم بس. منور، لو كنت منور. لقت. باقي، باقي يسار. يسار ولا هرب ولا شنو؟ صدق شكله لو تو هرب. لقت هلبة يا راجل. لقت هلبة بيجي حد. هي تعال، خل نطيحك من البقية، ولا من اللي انتم فيها. باش. احسن واحد يسوق مثلًا. ما اعرفش نسوق الحق. وينهم؟ شي واحد مستفز لو. ما في يلعب وهم يطيحوا فيهم الرجال. هلبا مصري. هلبا المصري هو يكتب. تاني نسوق ليه. يا عمي شنو حالك والغيبة؟ ولا الامتحانات؟ اه، رجعنا. هيا، هي. لقت يا راجل، وين؟ هاي تبدأ الحفلة من جديد. ناخذ الذخيرة. هي لاج شوي راه. بالله عليك بدي هيك، بلاش ما جيتيش هدك وحليت الجو. كان جت هد بس. صح، كان ضربت رجال الناس اللي عندي، صح. باه من وين يضرب فينا هذا؟ بيحط لي ناس. والله مت انا. ما تحركت يا راجل. بيلعبونا نادات، ما خلنا نطلع. انا اكتر واحد مش محظوظ في النادات يا راجل. مازال بيحذفنا تاني، ما تماش هذا. باه وينك انت مفخم؟ ولا لا عندهم ايم؟ بفخم. سلام، منور يا حبيبي. ده قاعد قاعد متغدى. ما المشكلة فيني بنبيك بيضربوني 10. كيف باردين، واحد من راس، واحد من ورا الحائط. اصبر، اصبر. تعال نقول لكم. بارد يا راجل، وربي بارد. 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 بارد لأبعد الحدود. بط سكوب في راسه يا راجل. بدي أحيان. اوكي، هذا وين عرفت انا السبع طلقات كنت نحتاج لهم انا. هذم قاعدين، ما بردهم يا راجل. حال امه. حمار نادات اكتر مني. هاي خلينا نطلع له شوي هيك باش يضربني. ما تعرف، ما تعبوني. نخاف نبيك هلبا، ما نكذبش عليك. شفتوا اي واحد نوب عنده ميني؟ واحد لف يمين ما شفتهاش. اي واحد نوب عنده ميني خافوا منه. هذا مش ندير ده. جا. هاي خلينا نجيبهم من السيارة. اخر طلقة. كيف بشو، ليتس جو هلبا. هاي اخر طلقة توم. اخر طلقة توم. هاي قديش بنقتل واحد؟ هي اخر طلقة بنطيح بها واحد لازم. هاي. لا بد ما جاتش. لا. يا عن الشياطين، الشياطين متاع غبائي، تعرفها هي انتم ما تعرفوهاش. خلاص هي. بس. منورين. غبائي يا راجل، بنفنش طماع. عادي. قيمة سبع طلقات، ايه. خلاص، هاي منورين عيلة، وهلبا انتم، واضحكوا عادي، في داش بحتاج دشني. هاي 30 اخرى، لا لا، خلاص، هذا هو اخر جيم. منورين عيلة، هلبا انتم، شو جوكم؟ الحمد لله يا غالي. انت شو داير؟ تحية، تبي جيم؟ انت قلت هاي مرة تانية. المهم، هاي منورين عيلة، هلبا انتم، هلبا هلبا، منورين منورين منورين. بجد اسمعوا، منورين انتم. انا مداش لايك كتير بسرعة، اخر بس وحش ربي هلبا، هي تصبح، وهاي، منورين عيلة، منورين.